वाह, बड़ी बढ़िया तमाकू बाय। देहिया गिनगिनाई जाति बाय। लावा एक टान करे रे हिंचली जरा लगाइ के किचकिचाइ के। आह, थोड़ा टाइट बनि गए बाय। अरे दादा रे! सिक्कू क बाबू, अरे सिक्कू क बाबू, कहाँ बाट्या? अरे दादा रे, आफत आइ गए, जल्दी से हुक्का फुक्का हटावा, नहीं तो इज्जत मान ले हमार। ओम नमो शिवाय, ओम नमो शिवाय, ओम नमो शिवाय, ओम नमो शिवाय। का हो, काव करत हा? मलकिन, बस भोले बाबा के भजन करत हई। ओम नमो शिवाय, ओम नमो शिवाय, ओम नमो शिवाय। भोले बाबा के भजन करत हा तू? हाँ मलकिन। इहे, तोहार पदवा कैसे गजाइन गजाइन गंधात बाय? मलकिन, भोले बाबा के भजन करत हई तो कुछ तो असर रहबे करे। का? कहे के मतलब मलकिन कि हम सुबह रोज भोले बाबा के जाप करत हई तो कुछ मनसाइ गइए भोले बाबा, छत्र छाया कइ दे होइए, बूटी गंधावे लाग। भोले बाबा छत्र छाया कइ दे हैं कि तू गांजा पिए हा? अरे दादा रे, पोल खुलि गए। अब बोलते काहे नहीं? अरे मलकिन, आखिर उहो त भोले बाबा भक्ति नि आए। गांजा पिए भोले बाबा के भक्ति आए? अउर का मलकिन, तू ना जानत रही अब तक? हम सब जानत हई, गांजा पिए भोले बाबा के भक्ति आए। रहि जा, तोहार बताई थी हम, बेलनवा कहाँ बाय? अरे मलकिन, एलना बेलना ना हेरा, गलती भय गदा, माफ करा। अइसे तो ना माफ करब तूका हम। अरे मलकिन, हमें माफ करा, चाहे जइसे माफ करा, लेकिन माफ करा। हमरे कमर में दर्द ब्याय, अरे मई हो, चिलकति ब्याय, अरे दादा रे! तो काव करी हम? चलि के तू तेल लगावा। तउ तू हमइ माफ कइ देबू? हाँ, तउ हम तुहई माफ कइ दियब। ठीक है, चला मलकिन, हम तोहरे तेल लगावे के तैयार हई। हम ऐसे ना चलबइ, हमें घोड़ैया लेके चला। ठीक है मलकिन, आवा बैठा। आहा, बड़ा गुलगुल बा, बहुत मजा आवत ब्याय। अरे दादा रे, मलकिन तुमसे ज्यादा त हमें मजा आवत ब्याय। अच्छा रहइ दिया, चला अब। अरे चलब तो हइये, का यही खड़ा रहबइ? आहा हा, आहा हा, आहा हा, आहा हा। काव ढोंढ़िया मालिश करत हा, जो कमरिया में दर्द बा तो? अरे मलकिन, ढोंढ़िया मालिश के से कमरिया जल्दी ठिकात है। लेकिन ठिकात नाहीं ना, दर्दिया कम ना होत ब्याय। दर्दिया कम ना होत ब्याय? ना होत ब्याय। मलकिन, तोहरे कमर क दर्द अस ना ठिकाए। तो कैसे ठिकाए? 5 ठी रुपया दिया हमें, हम जाई तीन ठी गुब्बारा लइके आई, ओका पहनी और 5-5 मिनट के दिन भर में 3 दिन तोहार इलाज करी, तो तोहरे कमर का दर्द बिल्कुल ठिकाइ जाए। सही मा? अरे एकदम चंगा होइ जाए और बहुत मजा आए। तो तोहरे वही फटाकी जगह म 5 रुपया बा, जाके ले लिया। ठीक है मलकिन, जात हई। अरे दादा रे! महीनों बाद भइया आज मौका मिला बा, पहाटे है पूरी तरह से, छोड़ा का ना ना, चाहे कुछ भी हो जाए। आह, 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 अरे दादा रे, चिलकति ब्या। आह, आह। मलकिन, आइ गएन हम। गुब्बरवा लाया हा? हाँ मलकिन, दानादार लाए हई। तो शुरू करा फिर, देर ना करा बिल्कुल, काहे हमरे बर्दाश्त ना है ना। ठीक है मलकिन, शुरू करत हई। आय हाय! अरे दादा रे! बे ससुरी, मजा किरकिरा होइगा, पादि मारिन एक्कइ दाएँ मा।